तो गाइस, आज की जो वीडियो है बहुत ही खतरनाक व शानदार होने वाली है। आज जो एक्सपेरिमेंट करेंगे हम, वो बहुत ही शानदार व खतरनाक होगा। आपकी डिमांड पर बनाया गया है वो, इसलिए हम आ गए हैं अपने ग्राउंड में और एक्सपेरिमेंट करेंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर दो यार। कब करोगे? 30 मिलियन करवाने हैं, जल्दी करो लाइक। तो गाइस, जैसे कि आपने देखा, इंट्रो हमारा कंप्लीट हो चुका है, लेकिन और हमारे साथ में यहाँ पे विक्रम। विक्रम और हम दोनों यहाँ पे ड्राई आइस को जो है यहाँ पर डालेंगे और खतरनाक एक्सपेरिमेंट करेंगे। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दें। तो गाइस, यहाँ पर हम एक्सपेरिमेंट करेंगे, तो इसलिए आप यहाँ पे, ये खतरनाक हो सकता है, इसलिए आप घर पे ना करें, क्योंकि हम करते हैं तो यहाँ पर पूरी सेफ्टी के साथ करते हैं, इसलिए आप ऐसा घर पे करने की कोशिश मत करिएगा। तैयार है टाइटेनियम आर्मी। तो टाइटेनियम आर्मी के खून में गर्म जोश, गर्म जलवा और सब कुछ गर्म है, इसलिए हम एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट करते हैं। इस ड्राई आइस को डालेंगे हम इस केमिकल के अंदर, फिर होगा जोर से बूम। तो गाइस, यहाँ पर हमारा एक्सपेरिमेंट जो है खत्म हो चुका है। अभी आपको मिलेगा हमारे मिस्टर इंडियन हैकर यूट्यूब चैनल पर, तो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। ये हमने व्लॉग शूट किया था, लेकिन आपको पूरा वीडियो देखना है तो आप हमारे चैनल मिस्टर इंडियन हैकर पर जाकर देख सकते हैं। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तब तक मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत। का रे सोरे, कई करी रहती यहाँ धमाल पट्टी? अरे बा, धमाल पट्टी कोनी, वीडियो बनावी रा मी, वीडियो। अच्छा, वीडियो बनावे तो यहाँ सामान तोड़ा फोड़ी करे है नी? यो कणा की फोड़ी मिलिया ने, कांच ने, बाटला ने, ईन बर्फ ने, कणा की फोड़ी मिलिया ने, अतरू वीडियो बनावे कई? अरे बा, माको यूट्यूब पे चैनल है मिस्टर इंडियन हैकर नाम थी, घणो बड़ो चैनल है, 27 मिलियन। विन पे एक्सपेरिमेंट वीडियो डाला, तोड़ा फोड़ा ने सब, ई बर्फ ने, कांच ने, बाटला ने सब, ई तोड़ा फोड़ वीडियो डाला, जो मैं फेमस हुआ है, थी ओळखो कोनी हाल में। अच्छा, तो थी वीडियो बनावो है नी, एक्सपेरिमेंट वीडियो, तो तोड़ा फोड़ी ने कई मले थाए? अरे बा, मैं वीडियो बनावा तो माए पैसा मले ने फेमस हुआ मी, वीडियो वायरल वे। इंडिया को सबती नंबर 1 एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल है यो, पूछी लीजो भले कंती भी। तो अच्छा, थाके 27 मिलियन सब्सक्राइबर है न, तो बड़ो यूट्यूब चैनल है, ते एक्सपेरिमेंट करो। तो मूं भी तो कॉमेडी वीडियो बनाऊं, लाना ने कीधो नी कि मां चैनल सब्सक्राइब कर दे, घणा कम सब्सक्राइबर है यार। ताई कीरो मूं, कीधो अणा यार, सब्सक्राइब ही नी करे। हाल तो घणा कम सब्सक्राइबर है, वीडियो वायरल ही नी करी रहा। कीधो यार अणा एक दाण यार। तो गाइस, मिस्टर इंडियन हैकर टीम की तरफ थी अणा बा को चैनल सब्सक्राइब करो। घणा कम सब्सक्राइबर है यार, अणा को भी सब्सक्राइब करो यार। अच्छा अच्छा वीडियो बनावे ने, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, सब करो। देखो थी तो सब्सक्राइब नी करो ना, मिस्टर इंडियन हैकर ने की दियो तो सब्सक्राइब कर दो। घणा मोटा आदमी ने एक्सपेरिमेंट वीडियो बनावे ने, तो अणा का वीडियो लाइक करो तो मारे भी कर दो ने। जय राम जी की, फिर अगली वीडियो मलांगा।